Eh, se da contâ, che o Bastian, a paçiensa che ghe veu con çerti clienti. Me imagino, accontentâli tutti ghe veu un temperamento che mi no l'aviæ. Mia, tou lì, solo pe çittâte doî ò trei esempi, t'incomenso con quelli che te capita a mezzogiorno. "Cameriere, mi porti un americano bianco con tre scorze di limone, poco selz, il giornale, un portacenere, possibilmente un orario." M'an piggiou pe un camallo. "Desidera altro?" Eh scì, mia che se mai no ti te spendi ben 90 citti. Pöi torna. "Cameriere, mi favorisce un caffè all'ombra?" "Aspetti che vada giù il sole. Come la vuole la cicchetta, con la maneggia in sciâ sinistra?" L'atra vòtta un pe ciammâme, co-o cuggiarin inta cicchetta, o l'ea tutto un din, me paiva da sunnâ o carillon. E comme o l'inscisteiva, eh? Mi ô lasciava sunnâ. Pöi me gh'avvixino fando mostra de ninte e lê o me dixe: "Cameriere, chiamo lei, non sente suonare?" Mi gh'ò dito: "Sì che sentivo, ma l'aveva preso per un ceigo che si appareggiasse per la festa into paise." "Beh, mi porti un vermouth." "Come lo vuole, liscio o rigato?" "Me lo dia liscio." Servi quello e torna. "Cameriere, è ancora venuto mio marito?" "Eh? Quale? Quello de vei ò de vantei? Sa, me li ascordo, eh." "È quello alto." "Eh, ma ce n'è tre o quattro." "Quello che paga sempre lui." "Ah, sì? Quello col trincaboatte gianco che pare un infermê do manicòmio, vea? M'ha lasciato dito che va dal perrucchê a farsi strappare le ciglie e rimondare i mostasci." "Bene, mi porti un moka." "Come lo vuole, lungo o ristretto?" "Eh, lungo, e lei dovrebbe già conoscere i miei gusti, eh." T'accapisci? Ò ancon da savei i gusti da gente. Inta saletta de derê, pöi, gh'é un tipo ch'o pâ colui che inventò la burra. In testa pâ ch'o gh'agge unna resassa, con un colletto che fan e miage de Santa Ciæa, unna pippa ch'a marcia a nafta. Co l'intra o se piggia un cappuccino e o ghe tia unna cuggiarâ ògni trei quarti d'oa. E quande nisciun ô vedde, o tia unna dentâ à unna micca ch'o l'à infiâ tra mezo a-o giponetto. O l'é braga mesassa, ò, o peu dâse ch'o gh'agge quarche mòrto da pöco, vea? Con un impermeabile che, sensa despontâlo, o s'infia e man inte braghe e o se gratta inta schena. E chi o l'é questo tipo de mondano? O l'é un poeta dialettale. No sò veramente cös'o scrive, eh, perché o no ô sa manco lê, se gh'ô domando. Ma dæto l'elegansa ch'o l'à e i leughi ch'o pratica, çertamente o scrivià o genere fin, dimmoghe, angoscioso. Oh, ma de angosciosi o no gh'é solo, ghe n'é doî ò trei ch'an sempre da scangiâ, chi 500, chi 1000, me paian e stacche fruste da-o fâ mostra e tiâli feua. O bello o l'é che se creddan che mi me sciòrbe quella suppa. Coscì ghe i metto mi. "Per favore, ci porti un giornale che guardiamo i bollettini di borsa." Se vedde che aspetan a sterliña à 2 e 20 pe pagâme o conto. E viva a seu faccia con l'insegna do bar in çimma, che intanto an e ghette, e mi e scarpe co-a remonta.